Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Коми-Пермяцкӧй округын бӧрйӧмӧсь ни быдӧс юраліссез. Оліссез надейтчӧны, что виль власть бурсьӧтас олан. Колхоззэз лӧсьӧтчӧны тулысся уджжез кежӧ. Агротехническӧй техникумын лоасӧ виль мастерскӧййез. Кыдз мунӧ виль технологияэз лӧсьӧтӧм сьӧрті процесс. Муниципальнӧй округгезын бӧрйисӧ юраліссезӧс. Виль главаэз пондӧтісӧ удж. Чтобы все ваши решения помогли нашему муниципальному округу подняться в позициях в рейтинге муниципальных образований Пермского края. Ну и, конечно же, добрый путь. Спасибо. Алексей Плотников лоис Кудымкарскӧй муниципальнӧй округлӧн веськӧтлісьӧн. Бӧрйӧм вотӧдз сія юраліс ТИК-ын председательӧн. Выборрез коста 14 депутат сетісӧ голос сы понда. Кудымкарскӧй районын главалӧн должность вылӧ быдӧссӧ претендуйтісӧ квать морт. Уже встречаемся, уже проводим все необходимые мероприятия, чтобы открыть то же самое финансирование, чтобы запустить процесс. Сейчас нам необходимо встать на рельсы и запустить процесс, закончить процесс преобразования района в округ. Это самая главная сейчас задача, первостепенная. Кудымкарский район — это основная отрасль у нас сельское хозяйство, ну и лесная отрасль. Конечно, вот мы надеемся, что вот развитие в этом направлении будет продолжено. Сегодня рабочие места, они должны не только сохраняться, но и создаваться вновь. Для этого у нас есть все резервы, у нас есть предприятия, которые сегодня работают. Примем должность, наверное, мы все хотим, чтобы вот наши вот такие чаяния, наша вера была в этом направлении. И мы увидели, что возрождение нашего Кудымкарского района и нашей экономики в сельском хозяйстве. Мы очень надеемся, что это будет новый толчок для развития нашего района, округа муниципального. Коми-Пермяцкӧй округись муниципалитеттэзын бӧрйӧмӧсь ни быдӧс юраліссез. Куим муниципалитетын лоисӧ главаэзӧн морттэз, кӧдна уджалісӧ веськӧтліссезӧн и одзжык. Виль юраліссез локтісӧ Косинскӧй и Гайнскӧй районнэзӧ. Сэтчин сідзжӧ чулаліс инаугурация. Быд муниципальнӧй округись оліссез надейтчӧны, что виль власть бурсьӧтас отирлісь олан. Эйфория должна немедленно закончиться, и должны наступить трудовые будни. А здесь, вот в этом подарке, все то, что вам позволит углубиться в основы нашей национальной культуры, языка, и чтобы это также было частью вашей работы. Ирина Батуева, Денис Дульцев. «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй округись больницаэз ӧтлаӧтісӧ. Здравоохранениеын реформа йылісь видзӧтӧ одзланься материал. Коми-Пермяцкӧй округись больницаэз ӧтлаасисӧ. Медодз городскӧй поликлиника, Кудымкарскӧй районнӧй больница, детскӧй поликлиника и Юрлинскӧй ЦРБ пырисӧ окружнӧй больницалӧн структураӧ. Ӧні здравоохранениелӧн учреждениеыскӧт ӧтлаасисӧ эшӧ кык веськӧтчанін: Юсьвинскӧй центральнӧй районнӧй больница и Пожвинскӧй участковӧй больница. Все эти объединения происходят для того, чтобы сохранить структуру и те подразделения, которые находятся в этих территориях, чтобы они остались у нас сохранены. Более того, присоединившись с Юсьвинской центральной районной больницей, войдя в состав больницы Коми-Пермяцкого округа, мы планируем в ближайшее время пролицензировать там 20 коек реабилитации. И здесь, на этих койках, будут оказывать реабилитационные мероприятия населению всему Коми-Пермяцкого округа. Реорганизация пырйӧт мунісӧ и ойвывся районнэзісь больницаэз. Гайнскӧй, Косинскӧй да Кочёвскӧй больницаэз лоисӧ ӧтік структурнӧй подразделениеӧн. Появилась крупная центральная районная больница, Северная больница. Чтобы улучшить доступность и качество медицинской помощи. Мы понимаем, что порой вот некоторые пациенты не могут попасть с отдаленных территорий в больницу Коми-Пермяцкого округа. Сейчас эти потоки мы будем отслеживать, смотреть и контролировать, чтобы они были более логичными. Есть некоторые и негативные моменты, но это временное явление. К сожалению, в ближайшие две недели больница Коми-Пермяцкого округа не может оказывать платные услуги. Округись военнӧй комиссариаттэзын пондӧтчисӧ локтан призыв сьӧрті медодзза мероприятиеэз. Призывниккезӧс сувтӧтӧны воинскӧй учёт вылӧ. Эта этап вылын военкоматісь уджаліссез видзӧтӧны лоан служитіссезлісь документтэз, проверяйтӧны личнӧй делоэз и сеталӧны удостоверениеэз. Веськӧтіссез синйӧны здоровьелӧн состояние сьӧрын, а специалисттэз тӧдсӧтӧны военнӧй службакӧт, висьтасьӧны, кыдз и кӧр мунӧны тулысся да арся призыввез. Я самый старший в семье, и даже, ну, вообще из всех братьев и сестер я старший. Служил у меня только отец из таких. Вот. Он говорит тоже, что надо идти в армию, армия учит жизни, естественно. Ну, я спортсмен, с первого класса занимаюсь самбо, сейчас хожу в тренажерный зал, как бы, я думаю, меня хватит там. Воинскӧй учёт вылӧ сувтӧм коста том зонкаэз мунӧны не только медицинскӧй осмотр, а эшӧ и профессиональнӧй психологическӧй бӧрйӧм, кӧда военно-учётнӧй специальность сьӧрті лӧсьӧтчӧм вылӧ сетӧ разрешение. Карын эттшӧм мероприятиеэз пондасӧ чулавны март помӧдз. Военнӧй комиссариаттэзісь уджаліссез пантасясӧ школаэзісь и шӧрӧт велӧтчан заведениеэзісь велӧтчиссезкӧт, медбы локтан призыв, кыдз и кольӧм годас, Пермскӧй крайын муніс закон дзугӧммезтӧг. Призывнӧй комиссияэз уджалӧны быд муниципальнӧй округын. Сельхозпредприятиеэз пондӧтчисӧ лӧсьӧтчыны виль сезон кежӧ. Колхоззэз ремонтируйтӧны техника и лӧсьӧтӧны кӧдзыссэз. Одзлань мыччалам, кыдз керӧны этӧ уджсӧ СПК «Россияын». Гаражын веськӧтӧны кӧртовӧй вӧввезӧс, медодз инженеррез и механизаторрез капитальнӧя ремонтируйтӧны важ техника. Тракторрез-ветераннэс хозяйствоын уна, лӧсьӧтӧны нія и ӧктӧны сельхозинвентарь. Машиннӧй паркын 60-ся унажык трактор. Фермаын ме уджала, корман, грузита да. Орласис установка, керам, возьӧтам, варитам. Вот ме ремонтируйта, да, просто там установка. Ремонттэз бӧрсянь пӧрись машинаэс кыдз вильӧсь петӧны ыббез вылӧ. Уна техника готов ни тулысся уджжез кежӧ. Виль сельскохозяйственнӧй сезонӧ колхозісь уджаліссес тыртӧны ыджыт планнэз. Кольӧм годӧ районын СПК «Россиялӧн» петісӧ медвылын показателлез. Колхоз быдтӧ элитнӧй культураэз и лӧсьӧтӧ мӧдік хозяйствоэз понда бур кӧдзыс. В основном готовим элитные семена. Миянвісь закупают не только и Пермский край, но и другие края. Но в основном уджавамӧ Пермский край. В хозяйстве. Почтами ыджыт партияэзӧн. Через триер регулируем, потом вентиляторами регулируем. И потом анализ керӧ, определяет чистоту, кытшӧм миян петӧ семена. Бригада бӧрйӧ смена коста кӧдзыссӧ 15 тонна гӧгӧр. Посевнӧй кежӧ хозяйство лӧсьӧтіс бур база. Сюэзлӧн проверка сьӧрті петіс положительнӧй результат. Готовим уже основной семенной материал на посев. Сія и вот эта сушилка, где буду сортируем там, привозим и потом по складам, по всем бригадам развозим отсортированное зерно. Там вот уже за январь мы отсортировали почти 150 тонн, семена уже получили и пшеницы для своих целей. А на продажу миян муніс около 240 тонн. И ячмень мы отсортировали 260 тонн. Это перед Новым годом. Апрель 20-ӧт лун кежӧ колхозын кӧсйӧны 100-процентнӧя лӧсьӧтны автопарк. Медбы сроккезӧ, 12 лун коста, чулӧтны ыббез вылын тулысся уджжез. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Кудымкарын механизаторрезӧс да агрономмезӧс велӧтӧны агротехническӧй техникумын. Таво велӧтчанін пыртӧ уджӧ виль технологияэз. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумын строитӧны учебнӧй мастерскӧййез. Велӧтчыны ныын пондасӧ ветеринаррез да механизаторрез. 2021 годсянь механизаторрезлӧн профессия пондас шусьыны «Эксплуатация сельскохозяйственных машин и оборудования». У техникума откроются новые возможности по подготовке квалифицированных специалистов по ветеринарии. У нас расширятся и возможности учебной клиники, потому что в этом здании будет располагаться учебная ветеринарная клиника. Она пользуется довольно большим спросом у населения города Кудымкара. Бур результаттэз видзчисьӧны и агрономмезсянь. Техникумись велӧтчиссес активнӧя участвуйтӧны рабочӧй профессияэзлӧн конкурссэзын. Таво агротехникум бӧрйис направление «Флористика». Теплицаэзын сувтӧтӧны эксперименттэз. Это у нас опыт. Опыт, томаты. Значит, способы посева здесь в стаканчике. Нія медодззаэзын кӧдзӧны и быдтӧны витамина турун да карч. Локтан вежалуннэз кежӧ теплицаын садитісӧ и быдкодь сорта дзоридззез. Быдмӧны эстӧн и мӧдік культураэз. В теплице уже посеяно. Это земляника на рассаду и томаты. Больше пока ничего. Новый лук мы закупили, он будет выращиваться рассадой, Exhibition. Это салатный лук. Одна луковка достигает до 1 килограмма. Первая половина марта. Можно еще посеять абсолютно все. Это и томаты, и перцы еще можно посеять, и остальные различные. Там капуста поздняя, например, да. Вот, ранняя капуста тоже у нас уже будет высеваться. И можно посеять и уже получить раннюю продукцию. Велӧтчиссезлӧн лоас бур возможность паськӧтны ассиныс тӧдӧммез и кужӧммез. Сідзжӧ ыждӧтны том специалисттэзӧс велӧтӧмлісь качество. Агротехникумись студенттэз понда виль мастерскӧййез лӧсьӧтасӧ локтан годлӧн август кежӧ. Надежда Климова, Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Леонид Брашкин мыччалӧ рисуноккезлісь «Волшебный мир». Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын оссис персональнӧй выставка художниклӧн. Графическӧй рисуноккезісь выставка быд художник понда лоӧ тӧдчанаӧн. Леонид Брашкин мыччалӧ, кыдз сія зорамӧ и мый вылын уджалӧ талун. Персональнӧй выставка вылӧ петкӧтӧмӧсь бытшӧм одзасся и ӧння уджжез. Произведениеэс, кӧднӧ художник гижӧ кузь олан. Рисуноккез дзик ловзьӧны, и автор да видзӧтісь коласын шогмӧ сёрнитӧм. Я видел единственного человека, художника, которому нравится рисовать, который, ну, с радостью творит что-то. Пармалісь ассяма мистическӧй му сія гижӧ карандашӧн. Мыччалӧ любимӧй баблісь портрет, коми-пермяккезлісь быт и эпос. «Зимний вечер» нима пейзаж сьӧрті Леонид Брашкинӧс сравнивайтӧны Куинджикӧт. Эд только сія сэтшӧм бура да бытшӧма кужис мыччавны ойлісь пыдынсӧ и басӧксӧ. Сьӧкыт рисуйтны ойсӧ, да? Вот, сія эстӧн ӧддьӧн бура сійӧ керӧма. Вот, мастерски, да, висьтавны. Леонид Николаевич, он тоже больше пейзажист, да? Но сылӧн сӧстӧмыс быдӧс, сэтшӧм, сія ачыс сэтшӧм морт, да? Сэтшӧмкӧ югыт и сӧстӧм, висьтавны, но по натуре, да? И сылӧн сэтшӧм и творчество. Сылӧ висьтавны счастье, шуд, кин кӧ шуан, и быдӧс бурсӧ. Ась эшӧ, ась эшӧ рисуйтӧ, творитӧ, миянӧс радуйтӧ. Этнокультурнӧй центрын осьтӧм выставкаӧ пыртӧм 50-ся унажык удж. Видзӧтіссезлӧн эм возможность любуйтчыны вӧр-ваӧн да отирӧн художниклӧн дзарньӧв пырйӧт. Я работаю и гуашью, и маслом работаю, картины завершенные. Но рисунок для меня — это, пожалуй, отдушина, это основное, это то, чем я занимаюсь каждый день. Честное слово, у меня каждый день рисование минимум 2 часа. Сылӧн пельпоннэз сайын велӧтісьлӧн ыджыт стаж и опыт. Леонид Брашкин мӧдіккезӧс желаннёӧн велӧтӧ изобразительнӧй искусство шедевррез гижӧм коста. Велӧтчыны дӧнзис шуд и ӧні. Мастер-класс коста художник мыччаліс, кыдз рисуйтны тӧдса сказкаись радейтана персонажӧс. Рисует так. У нее надбровная дуга сильно выступает, в отличие от девушки. Сюда. Раз, два. Вот, видите, вот. Здесь нарисуем вот эту вот повязочку. Так, здесь нарисуем заплатку. Вӧр-ваын эм творческӧй морт понда вын. Художник шуӧ, что вдохновение сетӧ природа. Выставка вылын уна пейзажжез керӧмӧсь годлӧн быд кадӧ. Эти первые снегопады, снежные елочки. Ой, красота такая. И сейчас вот буду писать картину. Эскиз уже готов. Чужанін сетӧ зоралӧм понда вын. Роднӧй округ вӧлі и лоӧ творческӧй вдохновениелӧн источникӧн. Мастерлӧн «Волшебный мир рисунка» нима выставка пондас уджавны февраль помӧдз. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Карись этнокультурнӧй центр шыӧтӧ виль конкурссэз йылісь. Это конкурс, посвященный Дню родного языка коми-пермяцкого и в этом году юбилею Коми-Пермяцкого округа. Это межмуниципальный конкурс чтецов «Ловья говк». Такие конкурсы должны пройти в учреждениях образования, в учреждениях культуры, кто захочет их проводить. Новшество этого года в том, что выделили отдельную номинацию, где можно читать группой одно стихотворение. Второй конкурс тоже традиционный. Краевой конкурс детских и юношеских работ декоративно-прикладного творчества «Пармалӧн серрез». И в этом году мы принимаем уже работы в современных техниках в обработке бумаги, в обработке тканей, в обработке дерева. В своих конкурсах мы приглашаем участвовать ребят, заинтересованных вот в данных мероприятиях. Февраль 17-ӧт лунӧ Пермскӧй крайын пӧръятасӧ коми-пермяцкӧй кывлісь лун. Эта вежалун кежӧ министерство вились чулӧтӧ «Кыв менам дона» нима акция. Коми кыв тӧдіссезӧс и радейтіссезӧс корӧны активнӧя участвуйтны коми-пермяцкӧй кывлӧн нимлун кежӧ лӧсьӧтӧм мероприятиеэзын. «Кыв менам дона» нима акция пытшкын округын чулаласӧ интереснӧй конкурссэз. Вежалун кежӧ гижӧм гажа программа. Таво миян партнёрыс — кыв радейтіссезлӧн «Югӧр» нима общество. Таво эта акция пытшкын мийӧ пондам чулӧтны флешмоббезлӧн конкурс «Ме радейта коми кыв». Мийӧ корам отирсӧ чукӧртчыны да ӧтлаын висьтавны, кыдз нія радейтӧны ассиныс кывсӧ. Сьывны ӧтлаын песня, висьтасьны стихотворение, йӧктыны и сідз одзлань. Эта флешмобсӧ снимайтны и пуктыны интернетӧ. Нія, кин пырасӧ интернетӧ, вермасӧ видзӧтны не только этнороликкесӧ, но и участвуйтны интернет-викторина да интернет-конкурссэзын. Мийӧ чулӧтам пользователлез коласын конкурс. Нія, кин гижӧны интернетын коми кыв вылын, получитасӧ приззэз. Коми кыв тӧдіссесӧ корам участвуйтны интеллектуальнӧй орсанын да конкурсын коми кыв вылын сценарийез лӧсьӧтӧмын. Этноконкурс да орсаныс пондасӧ мунны апрельӧдз, медбы миян участниккез ештісӧ готовитчыны да медбура асьнысӧ мыччавны. Сідз жӧ государственнӧй да частнӧй организацияэз понда мийӧ чулӧтам акция «Баитам комиӧн». Участниккезлӧ лоасӧ сетӧмӧсь неыджыт плакаттэз, кӧдна висьтасьӧны сы йылісь, что эта организацияын клиентсӧ вермасӧ обслуживайтны комиӧн. Ӧні видзӧтӧ талуння погоддя йылісь прогноз.